Angelo kidu ni ira bandare, aku baira nunga rani ziro. Angelo kidu ni ira bandare, kami manjuai kabata penggungumu. Ngbongomu angelo kidu ni ira bandare, kami manjuai kabata penggungumu. Ngbongomu angelo kidu ni ira bandare. Aku baira nunga rani ziro, angelo kidu ni ira bandare. Aku baira nunga rani ziro, angelo kidu ni ira bandare. Kami manjuai kabata penggungumu. Ngbongomu angelo kidu ni ira bandare, kami manjuai kabata penggungumu. Ngbongomu angelo kidu ni ira bandare. O yambi berewe, na yambi roni na boro ndiko. Na mo rogo mo na dege toro ka je ya pare. Rimore nga Paul Jerome Bangbanda Barigoagbate. Mi na bakere ngbarago tipa ka bi gu wiri toni bia re. Mi ino ka bihe wenengai te, ono mi nyemu ka bihe du adu tire ki susi. Mi na yambi roni tipa gi program re berewe. Bambiko ani ka ndu ka fura tipa pa wene apai areme, bangua apai nga gu rani tipa ani gihe, ngba tipa ani gihe. Ono mi naida pa nga mo ye na gamo wiri ngua kekeapai ku bero, na gamo Ziazia Kekeapai ka singia ti du tihe bero. Mo ye na gamo Ziazia Kekeapai ki mo ye he mi mbidi. Bambiko ani ka tona ka geda apai areme kina rogoyo. Mbiko si nga gaani bangua buku nga gu ani ka gia pai rogoyo na ka ruga rani. Areme, ani na ndu ka fura tipa pa nyeka pa kpara fu Mbori. Gu bambata video gu mi afura tipa paha, si adu tipa pa nyeka pa geda Ziazia Kekeapai. Ue he du re, si na fura tipa nyeka pa kpara fu Mbori. Kpara fu Mbori nga ginihe? Na wai du si du pa nga ani na kpara fu Mbori? Na gini akpara fu Mbori du ruaru watadu ngbangba, na gini gu du arunga ya, angbanga ya? Agi asanahe re, boro ho ni mbira ka karagapai tipa paha ni ruruhe te zanga Ziazia Kekeapai. Mbori fura du here. Asanahe ti gaani ka du kina ho ni dunguhe, na akaragapai nika ye kina rogo gaani Ziazia Kekeapai nga gu Mbori afuhe furani. Mbata fu zaka ani fugo Mbori, ani du rirani ka kpara nga gbe. Ani Mbori du ngbaturo, ani na fu tambuahe furo tipa ka fu gere Mbori furani, ani gi sangbaro berewe. Gu pai ani ka fura riipa paha areme, naida pa nga gamo Ziazia Toro du nga na ani. Tipa ki gi rogo agu apai nga gu ani ka fura tipa paha si ki undo rani na gaani aboro kporo. Ani na fu tambuahe furo mbiko Yesu Kristo nga gaani Gbia. Amen. Kura wiri pai kono mi aida ka pe furoni nga fugore ni kongoji he. Boro kongoda fugo du nga mi. Oni mbu pai fere ka singia agu apai mi ape si na dungu akongoda rogoyo. Wo du mi ni du. Mi naida pai nga oni ma bi roni ni gbene kina agu apai nga gu nga ga Ziazia Kekeapai. Bambata sanahe. Bambata sanahe ni ye re furani, kini ya wẽ, gini ngbatunga rimo du Babibia ayambu Mbori na ni? Kura rimo kono Babibia rogo Ziazia Kekeapai ayambu Mbori na ni. Gu rimo re ani ka inoho nga gini ngbatunga rimo du. Ani ka bi gaha karagapai rogo Atambuahe 65, gaha versi 2. Si naya wẽ, ako mo nga guko ni nagia kpe tambuahe, aboro dunduko nika ye koyo du mo ni. Ko naya wa, Babibia, ako mo du nagia akpe tambuahe. Bagi akpe, kpe aboro. Du nga bagi kpe aboro. Mbori du nga bagi kpe aboro. Mo ni nagia kpe atambuahe. Aboro dunduko nika ye furo. Mi kina dagbayo. Mi naida ka du dagbayo. Ya mo naida ka du dagba agu aboro naye fu Mbori na kpe tambuahe. Ka du na kura kpe bere. Ue sanahe kini ya wẽ, gini ngbatunga dingisoro du naye na maku? Na yugo pa kura dingisoro kono ho nga gu du na maku tini. Gu ni gini ngbatunga dingisoro du? Gaha karagapai ni rogo Matayo. Matayo 7, gaha veresi 7 kuti 8. Si naya wa, oni sanahe tipaha, i ki fuhe furoni. Oni gbataha, oni ki bihe bi. Oni ngoka ngbadimo, i ki uruhe furoni. Bambiko gu ni nasanahe tipaha, ni adiaha adia. Gu ni nagbatahe, ni abihe abi. Gu ni nangoka ngbadimo, i auraha funi. Ho. Gini ngbatunga dingisoro du? Nga gu ni na maku. Dingisoro nga ka sanahe. Ka mo aida maku, mo du ka mo sanahe tipa paha. Ka mo asananga tipa pa maku be Mbori ya, mo bi gu maku te re. Dingisoro du. Ani du ka ani sanahe, ka si nga ani aida maku be Mbori, ani du ka sanahe tipa paha. Ono ani ka bi pa nga, ko mo aregbo ani kpara fu Mbori rogo kura agene yo. Wa gu kpara fu Mbori nga Barani. Yesu Kristo du na yugo furani, Barani mo du mo motu ni Yesu mo. Ani ape ngbari rani. Ani ima tona ni pe gi apai re, gi kpara fu Mbori re mbu rani rukutu. Ani ki sono na kanaha. Ya mo, he ho nga gu mo aidaha berewe zanga riahe, mi go si di i nape paha rogo kpara fu Mbori nga Barani. Zanga riahe na batasa be asada te. Dungu aboro ka na gbia toro Mbori areme, na mo si amo, mo aida ka gbia toro Mbori te. Ka na ra ngbagida. Ko du nga bero te. Ka mo sananga tipa kporo, i ki fu foro te. Ani akpara fu Mbori na gu gene nga gu nika undo nga rani gbe ya. Ni du ani asananga Mbori si ni tipa ko fu bambu furani si nga congress si ni ya. Ka ani asananga Mbori ko fu toro Mbori furani te. Nga ko fu toro Mbori furani, ani gbe toro Mbori. Na agu aboro si ki na gbe toro Mbori re. Ada du nga yo. Ani ima rengba ka bi toro Mbori ka ani sana Mbori tipa paha, ngbagida, kporo, wenehe. Ka ni Mbori na wenehe be ko dunduko. Si du pa nga ani sana ko tipa paha, ya we, ya wa, mo sanahe tipaha, mo ki bihe bi. Mo ngoka ngbadimo, i aura aura foro. Mbori du pe wo. Ka mo asananga he ya, mo bingo te. Ani bingo kpari apara ogi pai re. Kparakpee nga za ngbaduse fu Mbori wa boro ni na fura na badia ngbani nga gu ni ni kpinyemu ni gbe. Kparakpee, si asanga Mbori te, ono si nasa rani, na sa kpoto rani, ka mbedesa rani na Mbori. Ono gaani kpee si asanga Mbori nga ko du kia te. Ono si nasa rani, si na mbedesa rani na Mbori. Ka ani kparanga ku Mbori gbe, ani na mbedanga ku he du Mbori ni a te. Biata sanahe. Baibiri aya ginihe du Mbori nagianga gaani kpee tini ya. Kura pai kono Baibiri aya tipa Mbori nagianga gaani kpee te bambiko ho. Ni ngbatunga he du. Ani bingo ho rogo Ziazia Kekeapai. Rogo Atambuahe 66 gaha veresi 18. Si naya wa, ka mi idi na iraira pai ku kpotore yo, Gbia agianga pai re te. Oye, ye ka mi idi na iraira pai ku kpotore yo, Gbia ko agianga pai re te, ko agianga sangba re te. Ka mi igi iraira pai ku kpotore, ka mi igi kpegene ahe ku kpotore, ka mi igi sogote ku kpotore, ka mi igi gbegberẽ apai ku kpotore kuti akua re. Watadu kuti Mbori a, watadu kuti pati re a. Gbia ko agianga gi kpee te ka si ni na kpara fuko. Mo bingo Yesaya a. Yesaya 59, gaha veresi tona ti 1 kuti 2, si naya wa, oni ngere, ye gu ru songo be Yekova te, si rengbe na batasa boro. Tuko ni kisikisihe te. Ko rengbe na gia pai. Ono gaani iraira pai kparaka dagbaroni. Gaoni iraira pai kparaka dagbaroni na gaoni Mbori. Bie, i ya re wa. I ya tu be Yekova si ni guruhe te, ki rengbe na batasa boro. Be akere apai, be dungu gbegberẽ apai. Tuko a, si ni kisikisihe te, si na gia apai dunduko. Ono gine du na sa gupai nga ko nagianga gaani kpee ya? Gaani iraira pai. Si kpara rani na ko. Gaoni ingaapai kpara roni na gaoni Mbori. Si igi ko. Si kpokporoni. Ani ka gida gi pai re berewe. Ono gaoni iraira pai kparaka dagbaroni na gaoni Mbori. Gaoni ingapai oko kpakpuko tironi. Oo. Kpakpu Mbori ni oko oko tirani bambiko gaani aingapai. Ani abingo wene apai te bambiko gaani aingapai. Wene pai anamanga furani te bambiko gaani gbegberẽ mangi mangi apai. Sidu pa nga ani sa gaani raka, ka raka wenengai. Tipa ka bi maku be Mbori. Na Yakobo 4, gaha veresi 3 naya wa. Oni asanahe ti gu. Ka si adunga beroni ya, bambiko oni asanahe gbegberẽ. Oni asana gbegberẽ sanahe, ya oni bagihe kina rogo gupai boro roni akpinyemuhe. Ya ani asanahe asana ti gu. Ono ka ani abingo ya, bambiko gine, ani asanahe na gbegberẽ sanahe. Gbegberẽ sanahe, gupai nangba tirani, si ani aida ka mangaha. Gupai nangba ti Mbori ani aida ka mangaha te. Gupai boro rani aida na ni, sidu ani asana, ani aida Mbori mangihe furani. Ono gupai Mbori aidaha berani, ka ani amangaha ya. Wa tuko ya pa du re re, na sa gupai nga ka Mbori gianga gaani kpee ya. Ani bingo, dodu Solomon aya gani kpee ni kere gbegberẽ pai. Wo. Ni gupai kura kpee kono ho du kere gbegberẽhe, nga gu Solomon apepaha. Nga Mbori agianga kpee te re. Boro namanga gbegberẽ pai re, Mbori agianga gani kpee te re. Si rogo Pa Sanza 28 gaha veresi 9, si naya wa. Ka boro di tuni kusayo ti gia ndiko, zavura gani kpee si ni kere gbegberẽ pai. Ka boro di tuni kusayo ti gia ndiko, zavura gani kpee si ni kere gbegberẽ pai. Uf! Ka boro di tuni kusayo ti gia ga Mbori ndiko, gu pa Mbori ape nga ga Mbori ndiko 10 na gu kura ndiko berewe. Ka ani di turani kusayo ti ni ya gaani kpee, ani ka kpara ni manga tu Mbori yo te. Kere gbegberẽhe du fu Mbori. Du ka ani agianga gako ndiko te. Ani namanga gako ndiko te. Ono ani ka kpara ni tie, pa ani ada tirani. Gaani kpara fu Mbori amanga tu Mbori yo te. Ani bingo kura sanahe berewe. Dodu Yesu ayugu rani nga ani kpari tipa ni. Kura boro kono nga gu ni Yesu ayugu pa furani nga ani kpari fu Mbori tipa ni. Da du, ani ka bingo rogo Matayo 5 gaha veresi nga 44. Si naya wa, ono ya mi furoni we, oni kpinyemu avuraroni, kini kpari tipa aguyo na rungosi roni. Dodu na pe gi pai re, Yesu Kristo du na pe ya wa, ya ko are wa, oni kpinyemu avuraroni, gu aboro aidanga na oni ya, gu aboro nasogo roni. Oni ki mangi gine tipa payo? Oni kpari fu Mbori tipa payo. Kpara fu Mbori tipa yo nga Mbori imi yo. Eh, eh. Kpara fu Mbori nga Mbori banda yo, Mbori fu maku fuyo. Ani ima bi Yesu Kristo ni tiko. O ko ambu ni be aboro, i ata ko ki sukusu re kutiko, kini doka ko, i ki banga ko kuri wagi wagi ngua. Ko akpara kindi fu Mbori tipa payo. Ako kpe adu nga gine? Ko ya buba, mo mbu pa fuyo. Bambiko i ainonga gine i amangaha te. Ani nga apefuo Yesu. Gaani kpara fu Mbori, si du wa ka si du wa kina ga Yesu kpara fu Mbori. Ani kpara fu avurarani, gu aboro asoga rani. Mbiko i aino gini i amangaha te. Sogote nga sino Mbori te. Ka i asoga rani, ka i asovura na ni, na i asovura na Yesu Kristo. Ka ani karaga nga na vura ti gaani ya. Ani kpari fu Mbori, Mbori banda yo ki zaki bangiriyo. I bingo gbegberẽ apai nga gu i amangaha, i ki mbuhe. Ani bi kura wene sanahe. Gene ora be asadahe nga ginihe? Gene tipa ka ora be kere asada apai, asada ahe. Matayo 26, gaha veresi 41, si naya wa, oni ngere kini kpari. Oni ka rimo ku rogo asada. Na ka gida berewe. Oni ngere kini kpari, oni ka rimo ku rogo asada. Mbisimoroni na kpinyemuhe ni rengo. Bororoni anyakanga ya. Bororoni watadu turoroni anyakanga ya. U bihe. Ya ana kpara fu Mbori. Ani ngere kini kpari. Ani ngere ko ya wa. Ani ngere ko ani amaa bangirani. Gu pai nga gu Yesu ape ani amaa berã na ni. Ani angera kuti ni, kini kpari. Ani ka rimo ku rogo asada. Ka ani kpara fu Mbori, ani ka rimo ku rogo kere asada. Ka bi kere apai akaza no re, aotoka no re, wa i ayamba nga zurufu, si ki ta kuri, si kini igitara no ke ya igitara na tunga rogo kiaga. Ka ani kparanga fu Mbori ya, kpara fu Mbori nabanda rani be asada pai. Ye ya ni wa, mbisimoroni, watadu mbisimorani. Si anyakanga te. Mbisimorani na, ani nga we, mbisimorani naida ka manga wene pai. Bororani, ani nga boro, ani du re re, ani ka manga wene pai. Boro na bana pa nga oni ka manga wene pai fu Mbori, boro ka manga wene pai fu akuarani. Ono turorani, ba nga gu na so pa nga ani mangi pai re, ya si anyakanga te. Ba na si gu du adu ho. Ono mangi mangi pai re, si anyakanga te. Ono du nika nyakasa rani, Mbori nika nyakasa rani. Ka ani kpari fuko, ani kpari, ani ka rimo ku rogo asada. Si naida boro nasanahe wai, Mbori ki karagapai funi. Boro nasanahe wa, bara wa, Mbori ki karaga gani kpe. Watadu Mbori ki gi gani kpe. Ani bihe rogo Yakobo 1, gaha veresi 6, watadu 6 kuti 7. Ono ni sanahe ni idapase. Aboro nasanahe, aboro nasana Mbori ni idapase. Ka ni sakingo pa ko ya. Ya ka boro sakingo pa Mbori ya. Ka boro sakingo pa Mbori ya. Ka saka wa ni ka bingo bi mimbidi. Bambiko gu ni nasaka pai ni wiri gu ngiri baime, yuge ni ta dandaha, ni tukaha kusayo. Sidu, ka gu boro re berengaha ya, ni adiahe be Gbia ya. Ya ka boro sakingo pa Mbori ya, pa Mbori ape, ka boro nasasakangaha ya. Ka sasaka ko ya wa. Nga Mbori napepa, ka mo ida ka gia ya. Mo mi kina gu na ri ro. Mi mi kina gu na ri re. Gure ni ue gine, saka pa Mbori. Anye ka saka rogo pa Mbori, fu aboro, abatungusipai saka rogo ya. U saka pa Mbori apepa ha re. Nga Mbori napepa, nga ani mangi gi re, ani mangi kura pa kia. Ya tuma gi boro du re, ka ni berengaha nga ni adiahe be Gbia ya. Ni adianga wenehe be Gbia nga Makute. Mo bingo Marako 11 gaha veresi 24, sidu ye mi fu roni ti ni, agu ahe dunduko ka oni akpara ni sanahe tipaha, oni idi aida ya, i ima fuhe fu roni si adu adu beroni. Yesu nape gi pai re boro ni ngbako re nzunzu. Ya si du yo wi ti ni furani we, ani nakpara fu Mbori ni sanahe tipa agu ahe dunduko ani naidaha, ani idiha nga si ima du berani. Idapase nga mo naida nga tipa gu he mo aida be Mbori re, si ima du bero. Mo ima ida nga Mbori ima fuhe fu ro. Mo ima ida ni kuti ni ugure. Mbori ka fuhe fu ro. Ani bingo Abraham. Mbori aya fuko ko ndu ku rogo kura ringara nga ko inongo ho ya. Ko ndu, ko ndu be si ko ya. Mbori aya fuko ko ndu ko ya. Ko asakanga pa na Mbori te. Ko guari ye, ki ndu na ku rogo ba nga gu Mbori ape nga ko ndu ku rogo ya. Kungbo kungbo. Ka ko adu wa ani areme, ka ko ya we, ono ka ndu aro kungbo kungbo yo, kini ka mbu gbata du aboro kina ho, na wenehe kina ho, ani kungbo kungbo yo, ani ka kpi yo. Ono ko adi pa Mbori ki ndu kungbo kungbo yo. Nga kura gu Mbori sa nga ko ndu ku rogo yo. Mbori ki fu maku fuko, ko adi pa Mbori. Ka gu bangisa pai re du, Mbori nafu maku furani, oni naida pa ko ni. Ko nape pa furani, agi mo nye kina ko. Ani sanahe rogo kpara fu Mbori yo, ki idi paha, ko mangi amanga furani. Ani ginga kpariapai rogo gi pai re. Kparakpee nga rifungura fu gu ni idi kuti ni. Rifungura ka zaka gine, ka zaka agu agbamu nga ga ngbangbaturu, agu agbamu nga ga manga wene apai du ngbangbaturu yo. Ani nakpara ni fu Mbori, Mbori nazaka agu agbamu du yo re, kusi ko amaku furani. Ya mo aida gu rifungura re du bero te. Tipa ka zaka agu agbamu nga ga ngbangbaturu na ni. Mi naida da. Mi naida gu rifungura re du bero tipa ka zaka agu agbamu nga ga ngbangbaturu nga ga wene manga apai. Nga boro dunduko. Sidu mi aida ka sino kuti agi apai re. Ginihe ga Mbori yugohe anyakasa rani na ni tipa ngera sesese, ani bingo ho. San Petero ga chapter 4 ga ha verse 7. Ono digido apai dunduko na mbeda. Wa du he were tie, oni rugu gaoni aberã kini sogima kpe. Digido yangara apai na mbeda. Digido yangada gi zegino re na mbeda. Ani rugu gaani aberã kini sogima gine, kini sogima kpe. Si naida ani akpara na aregbo du. Si naida ani akpara na aregbo du ko. Ani sogima kpe, wo ka ya wẽ ani akpara na aregbo du ko fu Mbori. Ani gi ho ni du ni nga ani na kari mo ku rogo kari asada. Digido rago zegino ma mbeda. Gu pai namanga awere. Ka mo gi nga rogo yo gbe, wenengai. Mo nadu na gire ko, atungutungu kuru no, mi tadu na gire, vura ma gbari gi baya, mo tadu na gire, si ma gbari kina ari afura ni yo bi ani. Mo tadu na gire, si ma gbari gi rani no, po vura ni no, kiri kiri. Aregbo dunduko mo ka gi apai na ngbatunga dunduko. Wa sogote gu namanga zatu dagbarani. Ka mo gi nga rogo yo te. Zegino, si ma biara. Si nandu kuti yangadaha. Ni yo wẽ ani sogima kpe, Mbori du pe wo furani. Yesu aima ya fugo ka Bara kpiapai tie de pongo ni sungu na mi kandara sasa. Ani sungu na Mbori kandara sasa, rogo kpe yo. Si naida aboro nakpara bara wai. Ani bingo ho rogo Aromo 12 ga ha verse 12. Rago angbatironi na ma bangirise. Ya rago angbatirani na gine, na ma bangirise. Ma bangirise. Ani ma bangirani ni kuti gu apai nga ga Mbori, kuti gu ye nga ga Yesu Kristo, ani mi no ka ye mi bidi. Lakini mai berãrani. Ami berãrani na bangirani kuti gako pai re. Nga boro rengo du nga gu pai pe. Ya ani adu na ngbarago. Rago angbatironi na ma bangirise. Oni zadi pai azada rogo rungosi. Ya ani zadi pai azada rogo rungosi. Zada pai wo ka ya wa, ani du na hi pai rogo rungosi. Ka bi panga rungosi ti ka ni ka gbia rani agbia. Be aboro na be gu raka nga gu ani araka wo ya wo. Ono ani zadi pai. Ani du na hi pai rogo yo. Oni kpatakara kuti kpe kindi. Bi Aromo na ya wa. Ya ani kpatakara kuti kpe kindi. Kpatakara kuti kpe wo ka ya wa. Ani kaka kuti kpe. Ani kaka kindi kuti kpe. Kpatakara kuti kpe. Gu rungo gu fugo mi agianga mbata ni, ono mi gihe rogo Ziazia Kekeapai nga ani kpatakara kuti kpe kindi. Ani kaka kuti kpe kindi na aregbo du ko. Mo ino gini pai nika manga te, mo ni ku gene mo ino wari. Toro Mbori nika ye kini sukaro. Kini kuda ongoja. Sukure bu mo ka mo na be nga mo ka ongode. Nika manga re, ono bangisa pai re. Watadu, gu pai nika manga boro mbata fu ye Yesu. Mo ni wari Yesu nika ye hi gbia rani awere a. Ani ka manga nga wo. Ani kpatakara kuti kpe kindi. Mi nafu tambuahe fu roni tipa ka degatu roni tipa ka gia agi apai re, na bakere ngbarago, bambiko mi naida gupai nga ani asona kindi kumbatayo rogo gu gia pai nga ga Mbori.